Angu mbuhanggu, dangu uri ki mata mbai eti nda mbata patua mangarangi angu rukuna na Pamaringu Eti la kanal YouTube YKB GKI TV. Ba ndedi tadihanya na puluna i Miri malam. Do Miri Ala Ama ma maninggau la awangu majangga, amabawa manggau la tamuna i Miri ma i Miri Yehu Karitu. La rehina yena mamonunggau Miri mata ruwa kau tundaki pira ma aru kama dangu nanga matuamu. Kana dumbuhangu manyaka la patingu rongu na pulu piaka lii panaumu. La tamuna i Miri ma i Miri Yehu Karitu. Mamonunggau Miri Ala Ama maninggau la awangu majangga. Amin. Angu mbuhanggu la tamuna i Miri Yehu Karitu. Na pulu na padihanda la rehina yena welingu la mbuku Wasiatu. Na pingina keandaru eti, tangalangu pa papiakangu. Kamelangu 119 la mata 73 lupa la mata 80. Na pamanginjirunda, yiaduyaka la mata 78 na wana. Mala aruki ka da makia da tau nganjangu, ba mbada pawau danggaka. Taka nyungga duku ku eti wa manja da uku pundi. Angu mbuhanggu la tamuna i Miri Yehu Karitu. Ninya na pani na mawana. Na ngiara papiakangu a uku pudirana. Yiaya na papangitana i Diana Patricia Hasibuan. Na maapa ya na rekor MURI pandailu wundangu. Yiaduya, ba na pakiringu pakulia ba umuru 65 mbua ndauna. Hi na ngalanya na S1 la umuru 69 mbua ndauna. Hi na ngalanya na penghargaan MURI na makawunga. Na hili pangalanya na kulia S2 na ba umuru 73 mbua ndauna. Hi na hili ngalanya na penghargaan panduangu wana. Angu mbuhanggu la tamuna i Miri Yehu Karitu. Na pulungu padihanda la lodu yena, na pa iri kuna ba nda uku paringgi tungu na mapamalangu la papapiakangu la paajaru manu la puluna i Miri. Na pinya da ukuna i Miri ba matanjia. La tanuna duka, hi nda uku rinjunguya la papapiakangu la ukuna i Miri. Dangu na pimanya i paraina na mapamalangu ba ningu tau maluri kayanggalu mapiaka pinguna dangu na mapangianga ba manuya na kaparumiki. Taka na mapangalangu laiya, nda na kahalatundungu a hamu manaduna ba na papiakangu dangu ba na pangada manunya na ukuna i Miri. Na lurinda la rehina yena, ta mba panjilingu dangu ta mba ndahurungu mananya la papiakangu. Lupangu budi ba ta keandaru eti nda peku papiakangu mandunda la ngara naka. Na tau na makeandaru etina, nda na luri kayanggalu a, dangu nda na piaka a pingu. Taka bunggahu eti la papiakangu. Angu mbuhanggu la tamuna i Miri Yehu Karitu. Na maluri kayanggalu dangu na mapiaka pinguna, nda na rongu apa lii panaungu anguna patau. Yiayaka na pandupa wana. Malawa ka ta mangu manunya na keandaru eti, ka ta papiaka pangalangu. Rihi-rihi maka ba ta papiakangu manu la pulu-puluna i Miri na pambada payema manguta la nyuta. Amin. Mala ta mbayangu. Halamanyaka Miri la patingu rongu na pulu piaka lii panaumu. Mata aru Miri mamonunggau, kau wua arunggama na karai eti wa lai nyumu Miri. Pilupangu na pulu na parongu ma la rehina yena. Dangu paweli eti ma pambuhangu la palaku. La tamuna i Miri ma i Miri Yehu Karitu makarai. Amin. Angu mbuhanggu, upuna la iya na pulu na padihanda la rehina yena, ambu marombadu la pa like, subscribe, dangu matawa ka ta pangalanya. Na padihanda la rehina yena la angu mbuhanda, mbu ndapadaka na tau na pawainda i Miri, dangu na marinjungu la patandanya i Miri Yehu Karitu. Kanadu nyuta ba ta maranga pandulangu la dalu ba ta buabarunya na puluna i Miri dangu angu mbuhanda la YKB. Matawa ka na papurunda wai mangulungu, wai maringu, welingu lai Miri Yehu Karitu.